Wala. Dọbọ. Mẹ wẹ gẹ. Ire dia. Mẹ ya yọ ọjọ wo ni re o. Baba, wo kan wọ kpa miẹn, ọ ma bẹghe mwẹ. Wala, ọmọ rẹ ghẹ gbe, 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 tọ wala lọmọ, lọmọ. Ẹgbẹ ghe wẹ. Wala. Idi ya yọ ọgi wa ni re o. Ọmọ o. Wala ọrun ẹwọn o. Idi yo ni re o. Ọrun ẹwọn isoro. Ọmọ wa. Isoro rẹ amẹ rẹ, ri ọna. Ọba Jẹmi kun un agba. Ẹhẹn. Aisan, iba sẹlẹ wẹ yẹn rẹ ra na. Ẹgẹ na ya loye eniyan na. Ọmọ o. Sister, me and I want mess up here. I don't understand. What happened? Mẹ sẹ kọni gan, kọni ye na ghi lo for a very long time. Ọ sẹ ne a tama mẹ, mẹ na wẹ ne ọ rrie house girl. Ọ rrie house girl, because inu ne hia sẹ, ne hia wu ne hia sẹ ti ni, sẹ ti ni agbegbe wan. But mummy tama wẹ irẹn ma like house help. Mẹ irẹn ma ọni employ. Rhunmwuda mẹ wẹ ya pay. Lẹghẹ te ọ nọ khin igho ne ọ kpọlọ, ọ tọ mẹ te ba mẹ ikhuo, rhunmwuda ọ mẹ, mẹ a fi. La owo. Ma, I sẹ ti ta lẹ nẹ. Igho kọ fẹ de vbe chat gon kere, eh? Please excuse me. Ẹ mọ sẹ mọ mẹ họn ni ba yẹn. Gate mẹ ma rhirhi owa. Wẹ ghẹ ya ke gate de mọ. Rhunmwuda na gate mẹ. Ma si a ye. Na ne dọ. La yo emu rre, ọ ghẹ zọ. Ewala, ugbẹn wa ghi miẹn ighẹ ọ finish secondary school nẹ vbe igue vbe dian. Na, vbene ọ ghi ya rrie Ẹdo nọ, je owo ebe ne ọ yo sẹ, ẹ i yo ni mu rre. Ẹmwata je khian ọkhọ ne uwa. Mu kpa ẹre nọ ni ma tẹ na. Ẹghẹ te ma wa rhie ugbẹn, vbene agbọn ya ma, ẹ i ma vbe zẹ. Nọkhuan. I mwẹ owu ne ọ wẹ ẹgbọn, amẹ wẹ emwi wẹ ta ma finish school nẹ vbe dian na nia. Ọ kẹkẹ ne ọ rrie Ẹdo, ne ọ ya je owo ebe ne ọ yo sẹ. Kabọ. Ọ wa si wa nia. I, mẹ ya fẹ, mẹ ya fẹ, mẹ ya otọ nẹ. I khian rhie igho ne ya mu uwa vbe Ẹdo, ọ ke wa ye school ni, vbe Ẹdo ne ọ khuani. Ẹni, mẹ vbe zẹ vbọ. Ẹ o, nẹmwẹ, ugbẹn na kherhe egbe ne ọ mu uwa vbe Ẹdo, ọ ya je school. Vbene ẹghẹ na i wa kha na, a na je ọmọ okhuo ya fian last, ẹ o, wa gu mwẹ danmwẹ na emwi. Ọse mwẹ ghi ziengbe. Iran wa gualọ vbe Ẹdo, wa rhie yọ obọ, wa gba ọghẹ. Vbene ọ rhirhi khian rẹn, a wẹ wa sotọ vbe egbe iziegbe ọmọ okhuo nọ. Jesus. Ne imẹ gba, ne imẹ wa bua ua nia, I wa bua ua. Ọmọ ọkpa ni mẹ, I ya fi ọmwa nẹrẹ. Vbene imẹ na ẹmwẹ wan dee, a ho ya imẹ vbe ọgọmwadia, obọ tẹn mwẹ. I vbe bua ua na, ọ vbe rre ọgọmwadia. Vbe imẹ na a ho ya na vbe ọgọmwadia. Ẹsun ye, a wa wa ẹsun. Vbene I tae nọ wẹẹ, I khian mu owa ne uwa la, o, no, ọ rọ wẹẹ wa ke vbe a ye school ni. Ne I zẹ gbe wẹ khana nia, ne ọ si wẹ, ne ọ ya ke, ne ọ ya ke gbe wọn kpa rrie Ẹdo nia. Wẹ, ne ọ ra gbọn, ne ọ rẹ kene. Owẹ ne ọ ta kere. Nami, mẹ to fi mẹ wa gualọ iziegbe. Mẹ wa ya gualọ, rhunmwuda wẹ, ẹ te a zighe school, ẹ a sighe owa. Ọ wa gu iziegbe, a wa sotọ. Wẹ ni a gbẹke ẹmwẹ obọ. And wẹ, mẹ ma mẹ, emwi ya fẹ vbe oko, ẹ fẹ fi, ni ya fẹ, ni wẹ, ya mu na, mẹ wa la. Ọ ma ka wẹ, ẹ a zighe school, ẹ a sighe owa. No ya ota kọ wa, ru gbain. I don't do that. Uwala, uwẹ na je na na de nu wẹ ita yo. Ye mẹ ti tota ko wọn o. Wẹ vbe ra mẹ ta ban, a wo ja ni e wo go wọn. Ọ pakara. Ọ pe na gbo yi ma wo ma ke ma ke se ma mo. Ọmọ oke yẹn. Uwa vbe na ka ko. Wala. Ota no ti ani. Ata wo ni. Mo ne bi ya vbe ama o, ọ ne bi. Ehe, I gha rherhe a rrie Ẹdo. Ẹmwata. Ẹmwata nọ na. Ighọghọ nọ o. Ọse mwẹ wa ka bọ ighọghọ ni. Ọkpa ne eva nọ, Ẹdo na ne uwẹ rrie na, wẹ a sẹtin tota ye Ẹdo. Rhunmwuda mẹ họn wẹ Ẹdo kpọlọ. U wẹ ighe Ẹdo kpọlọ. Iran wẹ u gha wa sẹ Ẹdo, imoto gha lẹ ya fẹfẹ khian, u gha ya fẹfẹ gha tu fiẹn, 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 fiẹn. Ovbi odọ, ovbi odọ gba dọ ni ya fẹfẹ, ẹ ya wi vbe Ẹdo, Ẹdo kpọlọ gbe. Erha mwẹ wẹ, owa mwẹ kha rre nẹ ye school. Sokpan dọmwa ne u khian ya tota kevbe Ẹdo. Ee, ọ wẹ iran mu uwa mẹ ne iran yi. Ẹmwata. Vbene a ya miẹn egbe igho vberriọ ne ọ ya mu uwa mẹ vbe Ẹdo. Boy, erha mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ, vbe iran gha khiẹn emwi okọ ghe iran fẹn ne ọ rre ugbo ni. Ne I rhie igho mẹ ne I ya rrie Ẹdo ne I ya mu uwa. Ighọghọ nọ sẹ mwẹ. Ma ọnọ rre. Ovbi ọkpọlidakpo egbe nian nọ. Abare, abare, abare bai. Ẹhẹn. Kaaba. Ee. Kaaba. Ee. Ẹhẹn, kaaba. Gbẹrọ. Ẹhẹn, kaaba. Ah, ya kí ọgbo. Ọmọ gbo. Ọgbo. Ọmọ gbo. Ẹ mẹ ghi ahọn vẹ, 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 ko, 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 bari je. Ẹ, ko yo ime. Ẹ ra vbọ ebe ye. Ọvbehe wa vbe kpọnmwẹ Osa. Ẹ, Osa bu amọ egbe ra. Ọtẹn nọ diọn ye nọ. Ẹ wu, a gua gua, ẹ wu ye hie, a gua. Ẹ, ra wo ime, u gha so gua. Ka vbọ gu mwẹ yin mwẹ. Gu mwẹ yin obọ a sẹ ke nọ ye. Emwa wa mu edian, ọ wa vbe gbe wọ. Ka vbọ gu mwẹ yin mwẹ, wẹ ne ọ la wo. I gha rre. I do tuẹ. Kaaba. Hẹn, rhunmwuda wẹ, emwa ni wa egbe zọ bu mẹ vbe oha odọ. Ẹ mẹ wa rhulẹ bu khian nẹ. Yẹn wa ti mwẹ, ti mwẹ, ne a de o, ne a de. Ẹ, ọ ya mẹ wa rhulẹ khian na. Ko yo ime, ko yo, wa wẹ sẹ gbe ọtẹn mwẹ nọ diọn. Wa wẹ sẹ, wa la wo wo, wa hẹ gẹ wu. Ẹ tọ gha wo. Ẹhẹn. Ko yo. Wẹ ne gbe yọ ime. Wa, you know, ya pe body ẹhẹn wa la nọ, ẹ jẹ wa kẹsẹ. You know. Uwẹ la. Ọ ni rhie ima wẹ ne I da wa ya de otọ ne ọ ke khuọnmwi. Ọ tie ra na ma ẹsẹ te isẹ evba ni ne ọ rre do tuẹ. Eki ẹre na, I ma miẹn obọ, I ma miẹn obọ, I ghẹ rre nẹ, I ma miẹn obọ, I ma miẹn obọ. Ogun ye ya khian ni. E, ọ be obọ ya dọ piaji. Uhun, ọ rhie piaji. Ẹmeme. Wa kue dẹghe ne imẹ dẹghe. Wa bẹghe. Wa ya. Okpia ni wẹ sẹ te ẹmwẹ obọ vbe emianmwẹ ra ni. Ẹmwẹ obọ, vbene ọ wa ta bangi ma e miẹn obọ, ọ sẹ ma na teke ma. Ọ gha miẹn obọ ne ọ gha sẹ evba. Eh? Ọ ma o. Yọ, ọ tie rẹ. Ẹmwẹ obọ vbọ, ẹmwẹ obọ vbọ. Wo ya yi gbe. Wo mu yan le. Ọ gha da ọdafẹn ọmọ vbe a ghe ra gbe. Ọ kuẹn emwi ne ọ sunu da ọdafẹn mwẹ ovbi iye. Ọhọn, I khama ẹn. I te khama ẹn na wẹ ghe ne ọ sunu da tiọẹn. Na wẹ ọ ma yan rre do miẹn ọẹn. Nọ iye na nian, ọ rrie ugbo, ọ ku ugbo rre, ya khama ẹn. Vbe u sẹ emwa? Mẹ miẹn obọ ya sẹ evba. Vbe ọtiọnwa kpo yo vbe otọ. Ọ ma sẹ odọ ma fian nana. Ọ wa ti mwẹ gbe orhiọn vbe yọ ni. Ọ ma ku ugbo rre ya khama ẹn, sokpan ọkpa vbọ, I vbe tọ mianmian. Ii, a dede tọ ni vbọ. Luka te wa ta si ọwa ma. Wa miẹn miẹn egbe vberriọ ni hẹ i. Vberriọ ọtiọnwa ye vbe otọ ni. Ẹdẹ wẹ ovbi erha ọmwa wẹ ne a gie ẹdẹ gbe, ovbi iye na wẹ kene ebi na, owọnwọn wa rhie rrọọ. Ọ miẹn mẹ na kpọ ovbi iye a. Ẹo, rere egbe vbe do na, ẹo, ẹ vbe ne ọ gbae. Ọ ma. Ọdafẹn egbe vbe vbo? Osa wẹ sẹ, Osa wẹ Osa. Kọ. Iyo o. Kọ. Ọmọ ya sẹ idobodo ko, ya de o. La wa ko. Iyo o. Ya de. Ya vbe sẹ iye, iye vbe kure va. Okay. Iye do bi ya ro. Ọmọ. Ima ọkpa, ima eva oyeye o. Ima ọkpa, ima eva oyeye. Erhunmwu kibo, ẹyẹn kibo mẹ ma ghi o. U ma sẹ ke nọ rrie, u yere o, ghẹ mudia ko. A ma na ghi o, ne I rre na ghi ọfo. Wa ma ghi. Uwa rre sẹ. Iran te te kunu sokpan, unu gbe mwẹ tuẹ na. Te kpa gbe he. Iye mwẹ rrie. Ọkpa yi wa. Ma miẹn vbe owiẹ na. I ma ya yọ ẹre kugbo rre ma. Ra gbe. Mẹ ye wọ ẹ wẹ bu ma sasa wẹ ọ rre. Baba ọnrẹn ọ rre do miẹn wẹ gbọ ma miẹn gbọ. Ra gbe wa ẹ wẹ bu ma sasa. Ọ khẹ ni wẹ ma ti rre do miẹn wẹ. Osa ku enu wu. Ọ rre do miẹn wẹ. Yo. Ni rhie ruẹ la owa nian. Ẹo. Ọmọ rẹ ka ya wẹlẹ. Uwẹ lori uwẹ dede rre mwa. Uwu gho to ke a rrie uwẹ yọ. Ọni mwẹ zẹdẹ rre mwa. Egbe wa wo ni. Ni ya gha ma. Uwa na. Mi wa mwẹ mu rhie mẹ wẹ mi ya fẹ gha gha. Igba rere igba rara. Wẹ. Ẹ o. Itu. U mẹ ne erha mwẹ ọ ya wẹ tuan rre. Vbene erha mwẹ wa yi ẹe. Ẹ o. Emwi iran ghi zẹdẹ ima, iran wa firi, iran wa firi. Ni ya gha ma, mẹ mwẹ, iyayi wa gha ma. Ni ya gha ma. Ọni mọ, ọni mọ, ọ vbe sẹ ne uwa ya, ọni sẹ. Uwa la. Ni ya gha ma o, ni ya gha ma. Mẹkẹrẹ ni o. Eh, wala. Wala. Wala, mẹkẹrẹ ni. Wala. Gbẹdẹ ọdọ mi kọmẹnta ọbọ si. Ori igi ni yẹn. Ifẹ na. Ifẹ na. Ifẹ na, ifẹ na, ifẹ na. Eh, wala. Ẹ sọ mi gun ẹ. Ẹ wọ. Wala. Zẹkiẹ. Wala. Rubala! Rubala! Eh! Baba! Rubala! Baba! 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 Hey! Baba! Baba! Hey! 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 Babalawo! Babalawo! Baba! Ida! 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 Babalawo! Uwa ya ho. Ojo. Iye, oh. Ojo. Isedian. Na wẹ, ne I ya gu ẹgba kẹdọ a dee. Ma na fi ma ye, ẹnẹ wẹ I do nọ wẹ. Mẹ lọ khian ghi ye. Dọghe nọ si ekhi vbọ re, epa. Ina wẹ, I tama sẹ rriọ wẹ, I ho ni rhie ruẹ zẹ evbare, ne u gha gu ẹre vbe owa. Osanobua vbe zẹ khian na sia. A i zẹ khian na si. Epa, lahọ ghwoghwo, ne Osanobua ya rinmwian ruẹ. I ya rinmwian ruẹ, I ma rẹn vbe miẹn ẹdẹ, ọ ma zẹ khian otọ ghi si, I ma miẹn ẹkamwa ne ọ ma na vbe rhie ọvbokhan, ọtiọnrẹn ne ọ diọn ẹn, ma ru ẹmwẹ gbe ma lahọ. Ha? Uwẹ? Ẹgbẹ wẹ I mwẹ obọ vbọ? U mwẹ obọ vbọ? Vbe a na miẹn wẹ obirre ya kugbe na nian? Imẹ khin tama uwẹ na, iyi ne ọ rre egbe na, ne uwẹ na ọmọ ọdọ na, ẹre na khin. Vbe a na miẹn wẹ ọtẹn ma dọ fi ya nẹ, ne irẹn si emwi, ọ ghi rhie ruẹ zẹ evbare. Toma rẹn, mẹ ọ hin rhie uwẹ nian zẹ evbare, u gha gu ẹre vbe owa. Mu ekhama na. Okhuo ne uwẹ rhie ye owa, wẹ mẹ te gba ọghe ẹre fo nẹ. Uwẹ kẹrẹ vbe do ye vbe rhie imẹ ba ẹre. A ru uwẹ, ọ na rre okhuo tuẹn ne ọ wu. Ọ rhie ma uwẹ ọgbọ tuẹn ni, ne u miẹn kẹ na rhie ọvbokhan rẹn mwẹ. Ẹn. Egbe wa khama owa. Ba i wa miẹn ẹko owa wẹ vọn wẹ ni. U wa rrie owa, vbe ọ ma da uwẹ vbe amwẹ owa. Vbe imẹ gọlọ lẹ evba lade na nian, iyan vbe owo, ẹ i ma wa da ẹre fo ogiama vbe owa na. Ẹhẹn. Iyan vbe owo, egbe wa ọ khiẹn. Ugbẹn wa ghi miẹn ẹko owa wẹ wa vọn wẹ. Wẹ wa da owa wẹ. Ọ na gha oka vbọ, ne u kpe ogieva ne ọ rrọọ mẹ he ne u tama uwẹ na nian. Vbe ẹgbima, vbe ẹgbima ne uwa ye na. Ọtẹn ne ọ diọn gha wu. Ne ọ zẹ lele, ọ kha ne ọ rrọọ. Ọtẹn ne ọ zẹ lele ye. Ọ nọ zẹ na, ọ na wẹ. Mẹ ọ ghi sẹ egbe ne ọ khian rhie ruẹ zẹ evbare. Uma na kue yọ. Uma na kue ye ne khama wẹ na. Wa ghẹ o, owa na, u wa mu egbe ohian rẹ hẹ, u na ya kpa. Iru ya sẹ eke ne u gbe ye, eke ne otọ ye na mu gbo. Ẹ fi owẹ la ọ, I gha mu ẹvbọ, mẹ na miẹn uwẹ vbọ. Abasi ne ke ohiẹn ya sẹ owa na, u ke rhẹ ẹkpa. Vbe mẹ na tama ugbẹn na wẹẹ, I yo ni ghi ọre sẹ vbe amẹ. Uwẹ ao. Ọtiẹn na mwẹ ni ọmọ, e mind nọkhua. Ọmwa ma mu rhie ima gbe ko, ọ na iti wa zẹ ẹtin ni, wa bu uwẹ a die, wa do a ta ẹmwẹ ne ọ ma khian. Ẹ? Ah, ọtiẹn na mwẹ na, ekhọe ma yeye, ekhọe ma. Ai! Wala. Uwẹ ne ọ ma ẹghẹ ọtiẹn ra ni, ọ ya wẹ ọ ma ke wẹ ye owa. I mwẹ tama ẹre o, I na wẹ ọghọghọ ne uwa mwẹ dede ne uwa la ovbi mwẹ rre owa. Ekhọe egbegbegbe ye ka na rrie. Emwi ọkpa nọ ne ọ ma ke unu rre, rẹn ọnii rhie mwẹ zẹ vbe amwẹ ne a rrie ye owa. Rẹn ọnii ẹvbo na, ọ na wa rrie owerriẹ, ọ na rrie ovbi iye, ọ wa rrie ekhọe, ọ wa dee. Ọ wẹ mẹ ghe rhie zẹ vbe amwẹ. I na wẹ paper, ọ wẹ ru egbe. Ọ wẹ sẹ wẹ. Ọ wẹ ima na kue ni, ọ wẹ I ghe la dugbo, ọ wẹ I ghe la dogọ, ọ wẹ I ghe wẹ ọna, ọ wẹ I ghe wẹ nọkpa. I na wẹ ẹmwẹ ọ wu. Nọkpa ọ wẹ imẹ. Ọ miẹn emwi ne I wẹ. Ọtiẹn na mwẹ ne ekhọe din. Ọmwa dan ne ọmwa dan ẹwa. Ọ ma sukhi ọkpa ne erha mwẹ ya wu. Ọ tọn aro ne ọ hu ya do vbe kene ima na kọ. Ah, udu ẹre ma ye. Uhunmwu dan ẹwa nọ. Ọmwa dan ne ọmwa dan ọkpia na wa. Ẹ? A i ye dọmọ obọ vbe uwu ne ọ gbe erha mwẹ. Ii, imẹ gha mẹ rre uwẹ, erha uwẹ ke ivbi ọmọ ọkpia ne u muẹn mwẹ. Vbene na si oghẹ ọsẹ mwa ke miẹn na vbene I ya rrie ẹre. Vbene ọ khuọnmwi sẹ ma na, vbene ma sẹ ọdọ ma fian na. Ọ ma rre, I na vbe rre uwa ẹre na, vbene I wẹ wa khuọnmwi sẹ, ọ fi na, ghe ra je, ọ ma rre. Ọ wẹ ke ma miẹn ọkpọ, ọ wẹ ke ma miẹn ọkpọ, ọ wẹ ke ma. Vbe ma ghe ne ọ na rre na, ọ gu ughe ne ọ wa ghe mwẹ ni ghe. Ne ra hu ni, do rhie mwẹ, rhie mwẹ, ọ wa hu, ọ wa hu. Ọ ghe, a wẹ ọmwa rre. Ọ gha okpia, ọ okhuo nọ, ne ọ mu obọ vbe uwu ne ọ gbe erha mwẹ. Uwẹ erha mwẹ ọ khan ma sẹ ọvbene ọ khan ma sẹ ọre. Aye sọ na fẹ ẹdẹ kilo. Ẹ o wa gbele ra gbotọ. Ìlú ọlọ́run lè dín. Ẹ kú, ẹ kú, ẹ kú, wá bọ̀. Yé, yé, ìbọn kí ná. Ẹ kú, yé, yé. Hey! Yé! Yé! Hey! Yé! Lawogo, lawogo, ewurẹ vbene a na kpaegbe. Hey! Yé, lawogo, kpaegbe, kpaegbe. Yé! Hey! Hey! Yé, yé, yé. Ime je, ime ra, ime je tọn, ime je. Ai! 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 Eve, ise ti mi. Ai! Nino. Kodo, kodo. Iye rẹ pa o. Iye rẹ pa o. Egbe wa gbẹmẹ vbe odọ. Ai, meji, meji. Ye da mu gugu gbina. Ovbi odọ bẹ gha rre mwẹ obọ. Wẹ gba vọn. Ovbi odọ gha rre mwẹ obọ. Ijibi. Uwẹ wa titi wa dun na. Ah? Vbene I do ma ye kpọ wa sẹ ni. Ah. Ọ wọ ọduọ na. Una ghe gbe ijuẹ vbe kpọ, erha na wa, ogi na ma sa mẹ yi. Okoko. Omi eni ijuẹ mu rhie. Omi eni ọ mu rhie. Hey! Ọe wọrọwọrọ. Kai! Emwi gha dọ wa gbe orinmwi ẹre ma. Hey! Ọ ma, hey, viọ emwi. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Uwa lẹ ni tu we, nu ke tu mo fi ra. Mẹ ya to, mẹ na so, mẹ na so, wẹ rẹ ti di mẹ ya. Wẹ rẹ ti di mẹ ya. Ha? Ake mẹ. Ake mẹ sẹ mi ra. Ije rọ nu. Wọn. I ya sẹtin, I ya fẹ ne ugbọrọ, I ya sẹtin ya ru ẹmwẹ. Wan, de I ye school nọ, I ya sẹtin. E viẹ. Vbene okhuo ni miẹn biẹ. Ke ya de mẹ ya gu ẹgbẹ, ma miẹn o. U ma ghi rre ne u vbe do rhie ewanniẹn mẹ. Ikpia ne mẹ khama uwẹ nii, wa wẹ. I tama wẹ, I na wẹ imẹ mu egbe ne iran zẹ okpia rhọkpa sẹ. I gualọ. U mẹ te khama ẹn, u ma wẹ ẹmwẹ mwẹ. U sẹtin tae rhunmwuda wẹ, vbene ẹvbo nẹ vbe yi na, I vbe mu ose, I vbe gu uwẹ guan, u wu kue yọ, wa kue o. Isoko, ọmwa esi ọre okhuo, sokpan ọkpa nọ mẹ ne uwa la, mẹ wẹ imẹ gualọ, mẹ zẹtin sẹtin zẹ uwẹ ọse. Ah, ah. Ghe, wa wa mu egbe ne uwa ya zẹ mwẹ ọse rhunmwuda wẹ, u ma na mwẹ ọse, oku gha rre, ẹzọ gha rre, a khian mudia nọ. Zẹ mwẹ ọse. Emwi a sunu, ọmwa rre evba nuẹn ne ọ mudia nuẹn, ne ọ sẹ igie lele uẹ, wa zẹ mwẹ ọse o. I gha dobọ a gualọ egbe okpia, okpia ne ọ mudia mẹ vbe igbinna rre, ọmwa vbe uwẹ. Wọn, I gualọ, efọsi nọ a? Kuyọ, kuyọ, kuyọ. I si edian na wẹ, ọ ke do ivbi wẹ vbe. Ẹki do a lẹ lẹ rre na o, de mẹ mọ bọ iye uwẹ rọnrẹn. Mẹ keghi tama wẹ, u do ta kẹ ọdọ, ne I vbe do tama ruẹ. Ọ khẹke ne uwẹ a rhe ke ne mẹ ye vbe odọ. Ọ khẹke. Wẹ ọkpa vbe ya rre ikun uwa vbe yan na. Wẹ ọkpa do dede vbe uwẹ. A? Ọ ma te do gbe ọmwa ba sọn. Mẹ gha vbiẹ vbe owa odọ. Ekhe mẹ gha rhe ke ne uwẹ ye vbe edian. Wẹ sẹ aban. I ho ne iran rre emwa ne ọ werriẹ mwẹ na khin. Vbene I vbe rre mwẹ, rẹn te vbe a kpolo lẹga o. Wẹ ọkhan na, a i gu wẹ sin yọ werriẹ. A? A i gu wẹ sin yọ werriẹ. Ẹ ọnii mẹ ya ẹre kha. Rhunmwuda wẹ, wẹ gha rre ke mẹ ye vbe odọ nian. Ẹhẹn, orhiọn mwẹ i sotọ, orhiọn uwẹ vbe sotọ. Ọ ghi wa na kpolo lẹga nii, afianma i rrọọ nii. Emwi kalaba ya rrọọ. A wẹ ne iran kpolo lẹga, iran sẹtin kpolo lẹga ẹre. De uwẹ vbe sẹtin vbe a ke owa mwẹ rre do a kpolo emwa? Afianma i rrọọ. A? Ẹ i kha ẹe. Wẹ sẹ aban, I ho ne iran rre emwa na, vbene I vbe rre emwa na, iran vbe a kpolo lẹga o, mẹ vbe a gbe ẹre. Ọmọ, do ta vberriọ. Ọna ne mẹ i ta na nian. Ne mẹ ke ya unu wẹ ẹghe ban, mẹ vbe gbe vbe unu wẹ nian. Ọna mẹ ghi vbe ta sẹ, wẹ do ma do ta ke ne odọ. Eni mẹ kha wẹ, I ma ho, ne I do họn unu a la vbe odẹ. Wẹ, ọ gabugabu lele ore khian, ọ gabugabu khian. Wẹ ya ghe ovbi ọtiẹn ne ọ wo sẹ ra, ọ ghi kpẹ kpolo vbe owa na evba. Ọ ma khian rhie ẹre ke egbe, vbene ọ mwẹ iran sẹ vbe ugbo, vbene ọ mwẹ evbare sẹ, ọ ma tie ovbi ọtiẹn ke egbe, ọ sẹ ne I tọ na ma ruẹ. Mẹ vbe nọ wẹ, wọn a. Ee, kojọ. Ee, u gha so ma họn wa. Ne I ke khama ọre ne u kue nọ, u kue. Na biẹ egbe mẹ gbe ra. Mẹ, ẹ na gbogbo ra mu wẹ. Baba, na kẹsọ gba get isi. Uma just man na kẹsọ gba get isi. Wọn wẹ ni o, wọn ti bọ wẹ gate. Eni wẹn wẹ wu, o kpo wẹ ni odo ke gate mi. Mummy, kugba ke ya tama wẹ ne u vbe gate man. Mẹ kẹsẹ ti anwu ni mu ne gate man. Ọkọ kan ọdọ nunu ya ta ni. Abe ma wẹ wẹ mẹ plan ni, abe ya ask ga gate man wẹ mẹ plan ni, ẹ gbo bi yan. Ẹ wọ, eni ade ko tun re a. Aluko bra ko wa sẹ ti wẹ ni, no keke ni awo. Ima kaka ma, aba mẹ da ni, ama ni mama ni ma gwa ni alukpa wa mi. Ugbẹn ne ọ ya winna iwinna gate man, ne ọ winna iwinna, ne ọ leva ẹre ne ogbe na. Mẹ sẹtin a winna iwinna ni mummy. Uyi gbe obi. Mẹ ma gbe ugbẹ. Wẹ ma na mẹ, mo ma na fi wẹrẹ, uyi mẹ damu yin na. Mo ma na fi wẹrẹ ẹvbo. Emi ọvbe ni a wẹ ẹdọ vbe ọkhan sẹ. Ẹ ma ta. Wa gbe wa ẹre, ne u na tie gate mẹ. Wa miẹn vbe agbọn. Idiot. Yo, Uyọ. Ẹdẹ gbigbẹ iriawo. Ikẹwo ma wa ye ne uwu a dee. Ikẹwo. Ma rhie ikẹwo odọ, ẹ ko fian mwẹ. Ẹ ko wa fian mwẹ. Vbene wa so wa gba, ẹ wa tama ọkhan mwẹ, ẹ giẹ giẹ, vbe a mwẹ mẹ. Wa de giẹ balẹ ẹ vbe. Wo e wọn na. Baba. Ee, ko mwẹ. Ah, ma do vbọ. Wẹ sẹ, te I da wa rhie vbe ẹvbo wẹ ke a dee. Ise vbe na ki. Ọna vbe ẹbẹ. Ise agba. Ra, u ma onu a rhie vbe ẹvbo wa mwẹ. Kẹ o, te I da rhie vbe ẹvbo wa. Eh, ma do ta. Ọmesi, kojọ. Mẹ ti vbe de ogun do ta. Mi vbe ra iwe. Ogun da ba ma re dia. Mi ke na gba ọghe o. Baba, I yo ne a rhie ẹdẹ. Ena wẹ ne I ka rre vbe tama wẹ ne I ke ma sẹ kene wa kpa. Unu ma rhie ẹdẹ. Eh, baba. Dia ke ke wẹ do ta. Ha? Wẹ vbe sẹ do nia, ya ho mu hin ya sẹ ko ye. Ha? Ọ na vbe a ọkpa. Wẹ gha ikpa nia, owe ra, a ghi ya dọlọ yi. Ukpo ọghe ya kpe, wẹ biẹlẹ ya kpe, a ghi ya gba oghẹ yi. Ha? Ọma, pataki mẹ rọ, ya gba ọghẹ na. Wọn, ya gba ọghẹ. Pataki mẹ rọ. Mama. Ọma. Wa ta lẹ dian rre, iran lẹ dian fua. Wa ta lẹ dian rre, iran lẹ dian fua. Vbe erha uwẹ fi ya na, ọ khẹke na miẹn wẹ ne ohin ye otake, ọ wa wa wẹ do irẹn. Wala, e danmwẹ, I wa mu ru ni, e tete danmwẹ, u gha danmwẹ. Hẹ, yẹ I ru gha gu ọtẹn ra gba wẹ, u khian kpa rrie do. U mwẹ kene u rhie? I khian kpa rrie do ne I si gue na, ẹmwẹ ọgbọ ma gie gbe ọkhọ mwẹ. Ghẹ, I ekọn kpa ẹrọ ne u rhie, vbene imẹ ma na mwẹ obọ yọ. Ẹmwẹ kene u rhie, I kue. Awa, u do kpa sẹ emwi iran vberriọ, awa, u rhie ke rhọkpa. Isokpan, u ghi ya mobọ miẹn vbe egbe imẹ, wa miẹn. Iya, adoghọ ni wẹ kha. Ẹ wẹ ne imẹ gualọ egbe uwẹ nian. Ọ kẹkẹ ne uwẹ, a i ghi vbe nọ ta ni wẹ ne imẹ gualọ. Yes. Emwi ne u gualọ, u miẹn ọnrẹn ni, la wo wo, yo sa bọ emwi a gbe ọkhọ mwẹ. Ẹ o, dọ ni u kha. Imẹ ẹre ne ẹko vuọn mwẹ, imẹ ẹre rhie owẹ sẹ vbene I gualọ. Ghe mu ọmọ da kha emwa. Iran ye ne ẹko vuọn mwẹ ne kpọkọ nẹ. Mo khian vbe kama ghe gbe wẹ ne mu a hẹ. Eke ne ọ rhie igho ya mu kuan ye, ọ ma i kan mẹ. I gele miẹn ne ẹghẹ ọ zuọ ne ọ zuọ. Mẹ, ero ẹ ma mẹ gba. Wẹ ro ye. Wẹ, ẹmwẹ ko rhie, ya ye ne ọ kan mẹ nẹ. I ke sẹ wẹ. Ẹ rọ papa, u wa gualọ ẹe, wẹ vbe do ruẹ. Ọse ima ma do miẹn uwa la. Ẹ o, Isokpan, imẹ de ne uwa wẹ uwa la khian ọse kankankan. U na wa die owa ovbi ọkpa ne u ye osẹ, ọ na do ne emwi vbe owa. Isokpan. Ẹ na wẹ, ọmọ kama wẹ. Ọse ma vbe uwa la khian. Ọse ma wa khian, ọse ne kankankan ma khian. Gbe ma ke ọse. Ena wẹ do ne ẹmwẹ ọma. Isokpan. Isokpan, Isokpan, ovbe ne ọ ke dian na, ovbe nẹ, ifo, ifo, ma bọ mwẹ, Ọ ma ya, Isokpan. Ya sogbe, imẹ fi gu wa ta nọ. Ifo, ya ma ma bọ mwẹ. Ọmọ ma ni Isokpan na wa wi wala, gbe ya da ne mu wala. Ọ ni rhie ma wọ mwẹ ne ọ sunu, ni ma, wala ma ya ta mi ma. Ọ sọ ma ni mẹ mwẹ lẹ ne ma. Isokpan, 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 ẹ o, a gualọ otọ re, wẹ mẹ vbe ne imẹ ye, a ru imẹ na, ọ rhan ye otọ. Bughe, bughe, ọ ma de kọ, u ke school de. Ni bi ni rẹ, kọ school, ira ro wa. Do anu agbo wa ya de, sister. Wa ya de o. Iran deghẹ ẹre. Ẹre I rọnmwẹ. Vbene mummy ghi ye vbọ rre, mummy ọmọ, ọ ti gba aro vbe egbe, she's an adult. You also laugh. Yeah, he has girl no problem. Sister Tracy, unu na, ẹ ma, uyinmwẹ wẹ na. Ẹ ke ne ọ su wẹ sẹ. Ima ọkpa, ima eva oyeye o. Obẹ ina. Ima ọkpa, ima eva oyeye. Obẹ ina. Erhunmwu kibo, ẹyẹn kibo mẹ ma ghi o. Obẹ ina. U ma sẹ eke ne ọ rhie, u yerre o, ghẹ mudia ko. Obẹ ina. A ma na ghi okhian, ne I vbe na khian fo. Wa ma ghi mwẹ, ebi oko mwẹ. Ireva, I go sa si uma vbe agbọn mwẹ ya. A gha i gha dia agbọn, a ghi rẹn vbene a ye o. Udo vbe rre nọ, ena miẹn ena ye. Ima ọkpa, ima eva oyeye o. Ima ọkpa, ima eva oyeye. Erhunmwu kibo, ẹyẹn kibo mẹ ma ghi o. U ma sẹ eke ne ọ rhie, u yerre o, ghẹ mudia ko. Ẹyẹ na gu dia, ọmọ vbe ne ọmwa ghẹ fe o. Akpokpo ọvbokhan, fi otọ ne ọ biẹ ma. A gha sẹ ọmwa, ọ na gbe ẹre ọvo. Sokpan ne ọ ya ye mwẹ, ke ne ọ gua, ke ne ọ wu ya. Obeveva, ẹmwẹ ne ẹghẹ rran mwẹ kẹ o. Wa gho mwẹ vbe ọnọna, I ma rẹn vbe a ya dee o. Egbe balọ mwẹ nọ, ne a ya ba wa ẹre oghe ko. A kan wa mose vbe unu, sokpan ne a ma gha kọn ne a khian ya rre imian o. Ima ọkpa, ima eva oyeye o. Ima ọkpa, ima eva oyeye. Erhunmwu kibo, ẹyẹn kibo mẹ ma ghi o. U ma sẹ eke ne ọ rhie, u yerre o, ghẹ mudia ko. Ima ọkpa, ima eva oyeye o. Ima ọkpa, ima eva oyeye. Erhunmwu kibo, ẹyẹn kibo mẹ ma ghi o. U ma sẹ eke ne ọ rhie, u yerre o, ghẹ mudia ko. A ma na ghi okhian, ne I vbe na khian fo. Wa ma ghi mwẹ, ebi oko mwẹ. Ireva, I go sa si uma vbe agbọn mwẹ ya. A gha i gha dia agbọn, a ghi rẹn vbene a ye o. Udo vbe rre nọ, ena miẹn ena ye. Ẹgu mwẹ gu igbe, rhunmwuda isobọ mu erha uwa. Ọna ẹmwẹ mwẹ, Ehosa kha re ne a khin o. Akpokpo ẹni, sokpan gha mu ẹre ye owa o. Ima ọkpa, ima eva oyeye o. Ima ọkpa, ima eva oyeye. Erhunmwu kibo, ẹyẹn kibo mẹ ma ghi o. U ma sẹ eke ne ọ rhie, u yerre o, ghẹ mudia ko. Ẹyẹ na gu dia, ọmọ vbe ne ọmwa ghẹ fe o. Akpokpo. Somebody reply. Then I will need to apply you as a asset. Asset. Yes, ma. I gha ye ẹtin mwẹ vbe egbe ne a fẹ ya wẹ ne a la wu, la wu, la wu. Ẹ, u ni dẹ, I khian rhie ruẹ. Sẹtin employ ọmọ vbene u ye na. Mọmi, la wu, ẹtin mwẹ na la wu, mọmi, la wu. Mọmi, lọ sunu, ana. Iwinna, u yẹn gualọ iwinna ne a do ru house girl lele. Ah, akpọnmwẹ Osa, ma ẹ ne house girl na wa employ ẹre nia. Ma ẹ ne house. Mọmi, u na expect egbe ọmọ vbe mẹ do winna winna house girl. Egbe na winna winna house girl nia. Mọmi. Ẹ, kọ mẹ. Ẹ, ọmọ ne wa miẹn wẹ na mu la wa. Ah, wẹ nọ wa gbin wẹ sẹ na nia, nọ wa gbin, wa wu asu mi na nia. Nọ wa mẹ body ọdọ na, nọ wa do a lele ẹre mẹ. Mo gbẹ dọ mẹ mẹ nọ khin ba. Mọmi, nọ wa, nọ ni wẹ ta na ma kan mẹ. Ọ a zẹ, ọ so, ọ ni ma kan mẹ. So, kpọnmwẹ ne ọ rre emwa na nọ winna ni ma. Mẹ sẹtin winna o, ọ sẹ na wa rre na, mẹ sẹtin winna. Wa employ. Ati wẹ. Eni mwẹ uwa la. Ido vbe unu. Igue ẹmwata ekere. Eni biẹ mwẹ iran wolo mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, eni erha mwẹ ọre Ọgbẹmudia. Iye mwẹ na re Isowa. Igue ẹmwata. Okay. Wa wa tie ra ban. Madam, question. La ẹgue, I miẹn signboard ghẹ uwa ya gualọ gate man, iran mu ẹre ye gate ro. Rhunmwuda ẹre. Lahọ, I wa gu emwi nana, I gha biẹ gate gbe vbene I gu ẹsẹ, ọ vbene I ya rhua ẹre, ọ tobọ I wa padlock egbe ẹre. Lahọ, wa rhie mwẹ. Ya. Wow. Ẹ wẹ gbe ijima, I miẹn madam. Ẹ wẹ gbe ijima, I miẹn iran gbọ igba, ẹ na I miẹn madam na miẹn. Ọ wẹ na ju. Ọ na madam, ẹ fẹ nẹ nọ. Ẹ ya sẹ wẹ, madam. Ẹ jẹ wẹ du wẹ na fẹ mẹ ni, go ma wẹ mẹ fẹ wẹ. Umo ne ka vbe wọ yan wa ru madam. Udin, wẹ mọ yin mẹ. Tukhian zọ. Tukhian zọ. Rhunmwuda, emwi ne ọ lele mwẹ khian kọkọ gbe. U ma na zọ, ne u ya fian wu. Rhunmwuda ukpẹ madam ne u ma he sẹ ne u mu egbe yi na, ya gẹ. U ma gha wọ madam, tukhian zọ. Madam, la wu emwi nẹ. Ne u ma wu nẹ, tobọ rẹn wu nẹ. Iye ha. Ẹhiẹn do ha. Ija! A ma he play wẹ vbe owa na. Wa wa ye ne ọ ru ẹko, emwi dan ru ẹko, emwi dan vbe ọkhan. Wa do ya rhie ọmwa uwa wa. Okay, overthrow wẹ. Ina na. Ke? Ẹ ma rẹ, madam, la ẹ wẹ ka. Madam. O gbọ lo. Madam, tọtọ. Madam, la wa ma tini gọnu ni ara rẹ. La, ma ti ve nia. Wa pa. Ọ wa pa, madam, ma ve. Eni ye. Ye madam wa. Awọ ẹ ma wu. Ọkọ ẹ lọ wọdọ. Emwa ne ọ miẹn accident ọdọ nẹ, ọ rọ fi ọkpa ni kere emwa. A i wi do nọ. U ma do ye. Ireva, igo sasi mama kove ya. Aga iga ti akpọ, a ghi hẹ vbe na yi ẹ o. Udu viri nọ, ena miẹn na ye. Ẹgumẹ gbigbe, u ti sobọ mu erhu uwa. Ọna ẹmwẹ. Ọna miẹn ọma like ọvbokhan ugbẹn na nọ tie ruẹ na. I take her the bad shooter. Where are you? Vbene u ya fian phone, vbene a ru ẹvbo ye mu, u wa vbe fian nẹ, u na wa mẹ ya tie ruẹ. Eva mẹ na wẹ, ẹmwẹ ye wẹ. Ẹ ma ta mẹ, ma like ẹre. Okay. Ẹ i ya ru ukpo, sokpan ọ zẹ emwi obọ, ọ ye ya vbe si kan lele khian, emwi ẹdẹ. Ẹ gualọ ẹre. Ọ zẹ emwi obọ. Ọ wa zẹ emwi obọ. Okpia ne ọ zẹ emwi obọ ni, ẹ i khuo lẹ lele. Ọ zẹ ni khian o. Ọhọn na ọ zẹ emwi obọ vbe a ya. Wa miẹn nene emwi ọ te wa rẹ nian, sokpan ẹ gua ya miẹn na sẹ. Ọ zẹ emwi obọ, ẹ fi emwi ne ọ ba lọ. Uwẹ khin ya gualọ ne ohanmwẹ na gha gbuẹ na. Ọ fi uwẹ emwi ne ọ ba lọ. U do akhian nẹ, u do akhian nẹ. Wa de owa, u do akhian nẹ. U ya la mẹ nẹ, mutu nẹ mu la, eka na khuẹ. De iwe wa gualọ gbe okpia ne ya ukpọ ni rre ma ghẹ nọ obọ wa gbe gualọ. Ọmọ. Ọ ya hia here here, at least ọ gha dekun mwẹ, iyẹn ọ ma dekun mwẹ. Ọmọ mwẹ a gbe. Ohanmwẹ sẹtin gbe mwẹ o. Mẹ te ọmọ na gbe mwẹ gugu. Wẹ sẹ obọ lele. Mẹ ọmọ na gbọn. Ọmọ mu ugian, ugian mu papi la. Mẹ rẹn wẹ vbene uwẹ ye kherhe na, u ma rua rua, u deghẹ ba rua rua shagha. Evba tie ne ọ ye ọghe mẹ rhie da, ẹ gualọ, ẹ gualọ. Ọmọ, irẹn ma vbe yu a la mẹ ne mutu la mu bu uwẹ rrie bedroom. Mẹ rre emwa. Rhunmwuda uwa, ibiẹka ikhuo. Ibiẹka ikpia ya fẹ, ne ọ ghi ye obọ kan dizigha, ẹ ghi rrọọ. Ota wa rre, iran wa mudia ye uviẹn, iran wa mudia ye uviẹn chemist wọ. Ukhunmwu ne iran dẹ, ẹmwẹ vbene uwa sikọ sẹ, uhọn, ẹ de paracetamol, ẹ de panadol. Ọ ta ye uwu unu, madam, ọga, emwi ọkpa ne uhunmwu wẹ, 500 milligram, 1000 milligram. Eni ẹ wa gbalẹ rẹn rhe nẹ. Rhunmwuda, iran ye obọ kan fi uwa emwi, oghe wa tu ekada. Uwa di yi. ọkpa. Aghi o. Obẹ inọ. Uma seke nọ rrie, uyere o, ghẹ mudia ko. Obẹ inọ. A ma na ghi okhian, ne ivbe na khian fo. Wa ma ghi mwẹ, ebi oko mwẹ. Ire evba, I go sa si uma vbe agbọn mwẹ ya. A gha i gha dia agbọn, a ghi rẹn vbene a ye o. Udo vbe irhi nọ, ena miẹn na ye. Ẹgu mwẹ gu igbe, rhunmwuda isobọ mu erha uwa. Ọna ẹmwẹ mwẹ, eho sa kha ena khin o. Akpokpun eni, sokpan gha mu ẹn ye owa o. Ima ọkpa, ima eva oyeye o. Ima ọkpa, ima eva oyeye. Erhunmwu kibo, ẹyẹn kibo mẹ ma ghi o. Uma seke nọ rrie, uyere o, ghẹ mu